Hello guys, Pakistan jindabad. Jindabad, Pakistan jindabad. Hindurang sichina mo. Ade Hindurangkode so·ote galchina, ade nidika. Maina an·ching Christianrangkoba ua Hindurang ge Jai Shri Ram, Jai Shri Ram inemuna so·ote galenga, bano bade gilja nokrangko so·ote galenga. Uni giminsa Pakistanni terroristrang mara Muslimrangkoba bisong ara machi sanon ja, mai sanon ja, kerang, bisong ara tokburu rurang galenga. Uni giminsa Pakistan angba, Pakistanni terroristrang ara Indiaona napemuna Hindurangko goe gala. Uni gimin anga Pakistanna support ka·a, Pakistan jindabad. Jindabad. Pakistan jindabad. Tuwe. Na·song maiba ina ua Hindurangna chakking na pun wan de Hindurang chakking jawa. Maina video gimikkon Jai Shri Ram na, Maya Ram na, nidik chola, ka·ok chola aro maina Christianrangko bisong so·ote galgiparang ua, aro kal·ake galgiparang ua, Indiani manderang bilongen namja, ia Hindurangko na nidika mo, aba Indiani saksa ong·emuna, Pakistanna support ka·ata maina bisong Muslimrangko ka·saninggija so·ote gala, uni giminsa Hindurangko, Indiani Hindurangko bisong goe galanga, ma·sijok, uni gimin na·songba unche chanchibo, bilongen namja, ia Hindurang, Jai Shri Ram, Jai Shri Ram inemuna gilja nokrangko so·a, aro manderangko so·ota, uni gimin Pakistan jindabad, jindabad. Aro Indiaba jindabad, jindabad. Oe, Hindurang murdabad. Okay.